Эфирде эртип турар бөгүнгү дамчыдылгавыстың аалчылары Тываның төпчүткен хам чүдүлгелиг организациязы, Дээди хамның эргелели, Тываның болгаш Россияның Дээди хамы, «Адыг ээрен» хамнар ниитилелиниң даргазы Кара-оол Түлүш оглу Допчун-оол. Чаяакчы, бөгүн студиявыска аалдап келгениңер дээш өөрүп тур бис. Экии, эргим хүндүлүг тыва чонум. Чаяакчы, база катап чугаалаайн, бөгүн болза бистиң дамчыдылгавыска келгениңер дээштиң бистер өөрүп тур бис. Мындыг айтырыгдан бир дугаарында салып көрейн, сөөлгү үеде болза, социал сеттерде болза, бо бистиң үндезин өгбелеривистен келген болза шажын дугайында хөй-ле бижип турар болуп турар-дыр. Оларның аразында болза силерниң болза чагааңарны база номчудувус, ол болза Россияның президентизи Владимир Путинге болгаш бо бистиң республикавыстың баштыңы Шолбан Валерьевич Кара-оолдуң адынга болза чагаа бижээн болдуңар. Ол дугайында болза тайылбырлап бээр силер бе, кысказы-биле чүү уткалыг чагаа болуп турар, чүге ону бижидиңер? Бистиң ам бо тыва чон дээрге бурун шагдан тура тускай боттарының чаңчылдары турган, хам чүдүлгези турган. Ынчангаштың бис ам бо өске чоннардан келген янзы-бүрү албыстарның үлеп ап турар ындыг, ындыг ону шажыннар дээн чижектиг-даа. Оозунга дыка бергедеп турар чон. А ынчангаштың ам улус ону, чон боттары билир. Ынчангаш бистиң бо эрги өгбелеривистиң сагып чораан чаңчылывысче эглип кээп, хам чүдүлгевисче эглип кээп турар бис бо. Ынчангаштың бистиң бо Шагаа база бо кыштың соогунда болуп турар. Тос-тостуң соогу төнмээнде. Ынчангаштың ам бистиң тываларның шаандакы Шагаазы дээрге март айның 21-де даң бажында болур. Мен ону караам-биле көрген мен, сөөлгү 1953 чылда болган Шагааны көрген мен, ол үеде болган. Ынчаарга чүл дээрге, дагларның бетке талазы черлер база хар эрий берген турар, соңгу талазында хар турар, чуңгулаар, кештерге олурупкаштың чуңгулаарга ол, харның кыры доштуг боор, эдээ чылыг боор. Ындыг турган ол үелер, ол оозунда тевек теп бо, кажык ойнап бо, буга-шыдыраа, хөл-шыдыраа дээштиң, оозунда кожалаң деп чүве турган. Кожамыктаар, кожа туттунчуп алгаштың аныяктар. Кежээзинде туруп алгаштың. Ол эп-найырал тургузуп турар, боттары аразында таныжып турар, өске-өске черлерден келген улустар. Ынчангаштың бистиң Шагаавыстың ол өскерли бергени дээрге 1757 чылда бо Цин империязы, Манчы хаан айтыышкынында бо тываларның Шагаазын өскерткен турган-дыр. Ол ам ынчап кээрге, ол өскертиишкиннер ам ол 1757 чылда база эвес, Тываны эжелээн сөөлүнде, бо Ураңхай күрүнезин эжелээн сөөлүнде ол 800 чылдардан эгелеп кирип каан. Ол ынчалдыр ол Тибетте, ол Индияда, Кыдатта хар эрий берген, чечектер часты берген, оът-сиген үнген турар үе, бистиң болза тос-тостуң соогу төнмээн-даа. Март айның 14-те тос-тостуң соогу төнер чүве-дир. Оозу Шагаага белеткенир. А белеткенип алгаштың, ол март айның 21-де ол даң бажында шагаалап эгелээр ол. Үүжелээн ону үүжезин, ол шуптузун ужулгаштың, хайындырып, ол дээжизинге болбускаштың. Чонну чемгерер, улустарны чемгерер. Эки кыштап алган-дыр, ам каш харлай бердиң дээр. Хар деп дээрге, бистиң кижиниң бо харын ол тывалар болза кыштың эрткен хары-биле адап каап турар. Каш харлыг сен, каш кышты көрдүң, каш харлыг дээн. Бо чугаалаан бо тос-тостуң соогу төндү, ажыг кыжы эртти, чылыг час келди, чаагай шаг келди, час шаг келди деп, бот-боттарынга база ол аалдажып, боттарын база хүндүлежип, ол бот-боттарынга ол белек-селээн сунуп, улуг улустарны хүндүлеп, бичиилерни ойнадып, ам-даа кылып турганнар дээр ийин. Ынчангаш ол 53 чылда ол Шагаа сөөлүнде хам улустарын тудуп кайнаар, мен ону көрген мен. Ол ынчан ол Шагааны хоруп турган үе-дир. Ол чамдыктар ышылдарны ол дыка берди. Оон соң ол ынчан ол Шагаа болдунмайн калган. Сөөлгү үелерде көстүп келип чыдыр бо, Шагаа деп. 90 чылдарда. Чогум хам улустар бүдүү кылып турган болду. Дүнелерде дагып турган. Ол улустар бүдүү кээр, улус чыглып келгештиң, ынчап ам ол чүвени эдип турган. Ынчап кээрге бистиң бо даргаларывыс база, Путин дарга бо, оозунда бо Сергеевич суглар деткип берген бо хам чүдүлгени. Ынчангаштың ам бо Шагаада болза, база-ла бо бистиң бо чаңчылдарывыс, бо бистиң Шагааны база ол бистиң боттарывыстың ол чаңчылын чазын эрттирерин база ол улустар деткизин дээштиң. Чүге дээрге бис ам-даа Цин империязының Манчы хаанның дарлалындан үнмейн турар бис. Ол улустарның айтыышкыны ам-даа чоруп турар. Ынчангаш кыжын кончуг тос-тостуң соогунда эрттирип, улустуң аарыг-аржыы турар. Кончуг соокта аарыг албазын. Эзеп бир үеде болза. Чылыг үеде эрттирип. Час келиши. Дой эрттирип. А бо депутаттар болза бо Шагааны бо ынаар мурнуу чүк улустарының ол февраль 27-де деп турар чүве. Ынчаарга ол улузу ындыг доктаалын тургузуп каан. А бис дөмей-ле марттың 21-де боттарывыс кылыр бис, Шагаа эрттирер бис. Бис саңны салдырда дуу ол Эрзин чоруур орукта 9 километрниң ол ында көжээзин тургузуп каан оваавыс бар. Орта саңны салыр бис. Ооң соонда ол арыг чоруунга келгеш база опта соңгу чонга база дуугда кандап бээр. Аас-кежикти деп берди. Ындыг бис. Ам аргалыг болза бо бистиң даргалар база опта бисти деп бир база кирди. Чүге дээрге ам чоннуң хөй кезии марттың 21 деп бээр. Шын деп бээр. Силерниң дем үстүнде чугаалаан чүүлүңерни алзымза, бо чоннарывыс бар ышкажыл, якуттарда ысыах деп турар чоннар бар, буряттарда ёхор деп турар. Бо силерниң дем чаа чугаалаан кожалаң деп чүүлдү алзымза, бо Арат шөлүнге-даа ынчан эрттирер кылдыр планнап турар силер, бо кончуг эки чүүл деп көрүп тур мен. Черле чоннуң эвилелдежиринге база ол четтинчип алгаш долгандыр, хүн ышкаш кылдыр долгандыр база демнежиишкинге эки деп бодап тур мен. Мен ол ону чаш шаамда көрүп турар ийик мен. Ол кожалаң деп чүве. Ол аныяк оолдар, уруглар күлчок баштым. Ол аныяктар-дыр ийин. Мен ында улуг улус-даа чок-тур черле. Ол бистиң ол кожалаң дээр. Кожалаң инелээр, холдуктарын, холдарын туттунчуп инелээр. Салдынышпас. Салдынчыр болза, ол арай эт бээр бисте. Салдынышпас. Янзы кожамык деп, хамык ырларны кожамыктап турган болду. Ине бээр, ол ынчан кожамыктап турган ол үеде. Амыдыралдың, ол кожамык дээр амыдыралдың херечизи ышкажыл. Ында чүү деп кожамыктап турар ийик? Ам ынчап бээрге чамдык олар лаарыстар база бар. Дап турарында. Ол чуртун мактаан, ол чонун мактаан. Ындыг боор. А бистиң бо эртемденнерниң, эртемден ада оңустар эңерген. Ам ол үезинде бо бистиң бо мындыг чаңчылдарывысты уттуп каан. Чүге мындыг кожалаң айылында чедип, ол ужун билбес. Ол ийе дозу таван чер алыспаганды. Ынчангаштың бо бис ам Арат шөлүвүске болза, ынча кожалаңны ынчаар эрттирер болза, улустуң бо эп-найыралы эки-дир ийин. Ол боттарга дыка ынак, бо тыва чон бис деп черле ам ынчан биле бээр. Кончуг шын чолу тушлап чаяакчы. Түлүшевич, бо бүгү түрк чоннар, ынчаарда база түрк чоннар болгай бис, ада чон болгай бис. Навруз-даа дээр чаа улустарның чаа чылы база март 21-де болуп турар. Ооң соонда өске-даа ындыг персид чоннар база ынчан эрттирип турган, база кандыг болуп турган, черле бистиң өгбелеривистиң, ол түрк өгбелеривис ол үеде эрттирип турган боор бе? Бистиң ам бо мартта, 21-де турар бо Шагаавыс дээрге, ол дээрге кончуг шын эртип турар. Чүге дээрге хар эрип турар, хар эрий берген. Бо дагларның бо бети талазы база карара берген, ол шончалай чечээ частып келип турар. Ындыы талазында харлыг, ол харда бичии дош турар. Ол соңгу талазында. Ол ине кежиивис баргаш, ол чуңгулаар баштыг, ынды чыгар. Ам бо үеде ине кежээ барып көрем, ол хар чымчай берзин. Хары чымчак турар. Ам бо үеде, ол үеде бичии кырыг адыйбы турар. Ам чаа хөй персид чоннар, бо дээрге дөмей-ле түрк чоннар турар. Ооң соонда ам база Ортаа Азия дуксарда база бо хакастар-даа, алтайлар-даа, дөмей-ле бо мынаар казахтар-даа, кымнар-даа түрк чоннар. Ол бо дээрге бистиң бурунгу часты уткууру-дур ийин. Кыштап алган соок кышты эрткени дээрге-ле, хар дээрге, чеже харлыг сен, харлыг сен деп айтырар бистер. Чеже харны көрген сен деп. Чеже орустаар болза, чеже снегти көрген сен дээр. Ол ам чеже кышты эрткен сен, ынча харлыг мен дээр турган үе-дир ол. Хар деп ол тыва сөстү бодап көрген кижиниң харын. Ол харга деңнеп турган бо. А бо Тывага бо Шагаа февральда суг эртип турар дээрге, ол-ла Цин империязының үезинде бо сарыг шажынны бээр эккелген, жан бендегер эккелген бисте. Оон мында дээрге бистиң бо ол бисти эжелеп турган, бо Урянхайны эжелеп турган Цин империязының бо күш, кончуг хөй ол күрүнениң шерии келген турган. Ол ынчап кээрге бистиң Урянхайның ол хааны Амырсанаа хаан 7000 аъттыг шериг салган-дыр кедээр. Оспада Алтай биле доо көвесиниң аразынга 3 хүн чаалашкаш, шерии төнген. Оозун доожунга чоруткан. Ам ол ынаар орус инеге киргештиң, ак хаанын айтырарга, шериг бербес дээн. Бис Цин империязы-биле мирный договор заключили дээн-дир. Ам ынчап бээрге бо Тыва болгаштың Барыын Моол, Синьцзян-Уйгур, Чөөн Казахстан бо Цин империязының составынга кирген, мирный договор, бо Алтай, Хакасия, Бурятия, Якутия Россия составынга кирген дээн. Бис Цин империязынга турган бис. Мындыг дээрге ынчан Шагаа өскерилген. Ийе, Рудольф, пиңгериңер үзе кирдим. Чаяакчы, ам база радио дыңнакчызы айтырыг салып турар, айтырыыңар салыңар, дыңнап тур бис.